This is a shooting test for the Smith and Wesson CS45, and I'm shooting from about 10 feet away.